Moji roztōmili, posłuchejcie wiersza po naszymu, napisanego cieszyńską rzeczą. Wiersz bydzie ô kuchyni. Co wszystko gaździno mo postyrkane, pochowane, co wszystko wisi w kuchyni, jaki roztōmajte wieca tam w kuchyni każdo gaździno by miała mieć. W kuchyni w szuflodzie, pomiędzy łyżkami, leżą se warzechy pomiędzy nożami. A na hokach fyrtule wiszą z szyfōnkami wedle bagieniorek pospołu z chochlami. W białej ôdmaryi, pomiędzy talyrzami, spiōm stare garce wroz z wyrchniczkami. Na rechli ucierki białe, piyknie biglowane, kole nich fortuchy, szumnie wyszywane. Na kachloku knobloch a cebula spoczywo. Z półki majerunek sie na nich furt dziwo. W bōncloku sie bieli szmolec pospołu ze szpyrkami. W szklōnce pływie ôgōrka pospołu z krzōnami. Na ryczce kapołka stoi, co zbyła ze syra, kiery gaździno do szpajski chnet rano wraziła. Bydzie z niego kołocz, syżoki, lebo śliszki, tela dobroty, a styknie jedyn garniec kiszki. Gaździno rada cosik na blasze wartko uskwarzi, z byle czego dobre jodło gazdowi uwarzi, stryki z wyrzoskami, babraczke lebo czoskule, co mo na pozoryndziu, z tego cuda rychtuje. Bo nojlepsze jodło to je przeca nasze, tustela. Warzi sie go roz dwa, niy trzeba do niego wiela. Fazole z kiszkōm, a ku tymu fajne masne szpyrki, bydōm wōm szmakować jako kita a faszyrki. Amoletami z marmuladōm tyż sie fest najecie, jako fusatych gałuszek, dyć dobrze ô tym wiycie. Koprula, fazolōnka, ściyrki a bulczōnka, to sōm nojlepsze polywki, ku tymu jeszcze wodziōnka. Buchtę pomazanōm masłym na kōniec dostaniecie, ku tymu kōmpot ze śliwek, nojlepszy na świecie. Tako je ta naszo kuchyń, każdymu furt siedzi w głowie. Ta taliańsko, francusko, niych sie przi ni schowie.